Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. «Коридоры власти» programası efirdä. Bän Alöna Terzi, selemneerim herkezinizi, kim büün dä GRT kanalınnan birliktä. «Коридоры власти» programanın süresindä biz açıklêêrız o soruşları hem problemaları, angıları dalgalandırêrlar diil sade Gagauziyanın, ama bütün devletin yaşayannarını. Büün biz lafedecez o işlär için, angıları büün var çiftçilik bölümündä. Bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın çiftçilik başbakanı Andrey Dimitroglo. Andrey Petroviç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, saa olun. İsteerim sölemää sizä saa olasınız, ani kayıl oldunuz. Hem isteerim nışannamaa, ani büün isteerim geneldän bölä bir çıkış programa gibi mi bir şey yapalım. Elbetki, biz açıklayacez o durumnarı, angıları var büünkü gündä, o problemaları, ama geneldän isteerim biraz da ilişelim o işlerä, angıları bitki sekiz yılın süresindä çiftçilik bölümündä Gagauziyada yapıldılar. Diil çoktan bölä informaţiya gördüm, ani Komrat kasabasında yapılêr bir tepliţa. Buradan peydalanêr benim ilk soruşum. Tepliţacılık işi Gagauziyada büün ne, angı durumda bulunêr? Çünkü biz bileriz, ani birkaç yıl geeri tepliţacılık hiç heptän yoktu, vardı sade ayırı evlerdä, ayırı çorbacılıklarda, ama büün bu iş geneldän bir büük erdä, önemli erdä bulunêr. Hem bu tepliţalarda işleyän insannara destek devlet tarafından, destek Gagauziyanın tarafından var mı? Çünkü biz bileriz, ani tepliţayı kurmaa diil sade aldın bir klönka, gerdin dä tepliţa oldu. Orada lääzım olsun maasuz sistemalar, maasuz tehnologiyalar bu tepliţayı düzmää deyni, ısıtmaa deyni, ıslamaa deyni. Bu soruştan isteerim başlayalım bir. Dooru sölediniz, ani tepliţalık ilerleer Gagauziyada. Bitki vakıt ispolkom yaptı ölä bir programa, biz onu hazırladık, upravleniye APK, ispolkom kabletti bu programayı. Programa adı «Адаптация к изменениям климата», da, в сельском хозяйстве. Zerä klimat diişer, olêr taa sıcak, taa az yaamurlar yaayêr, biz göreriz, ani var taa çok risk produkţiya kolermää, yapmaa produkţiya, büütmää, taa çok risk var. Ama tepliţa içindä yok risk. Tepliţa içindä var nicä yapmaa ölä usloviya, nicä isteer adam. Ne soy produkţiya büütsün, ölä dä yapêr temperaturasını da, vlažnostunu da, hepsini. Da biz bizim bu zakonda o subsidirovaniyä Gagauzii tepliţalara vereriz büük yardım. Kim yapêr tepliţa, onnara veriler 40 proţent, o tepliţanın payı çevriler geeri. O aldı satın bir tepliţa, 40 proţent biz çevireriz o tepliţanın payını geeri. Devlettän dä vererlär 50 proţent. Da çoyu gördü, ani islää paralar gider, veriler, islää yardım veriler. Da bu başladı, bu tepliţalık taa çok olmaa Gagauziyada. Bitki yıllar, 20-nci yılda, 21-nci, 22-nci yapıldı Gagauziyada üç büük tepliţa. Bir tepliţa hem büük, 1 ektar. Orada büüdüler büünkü gün klubnika. Tepliţa gözäl, islää tepliţa, современный. Orada toplanêr tepliţanın üstündä, o örtü üstündän toplanêr hepsi sular. Deyni ıslamaa, sora o yaamur suyu. Sistemalar var. O yaamur suyunnan ıslamaa. Zerä bizdä sular diil ölä pek islää kaliteli ıslamak için. Bu tepliţada büüdüler klubnika. Bir tepliţa var taa Komratta, orada büüdüler patlıcan, hıyar, bir dä tepliţa büük var küüdä, Kotovskidä. Şindi yapılêr taa bir tepliţa burada Komratta. O pek islää современный, hem современный tepliţa, olacek автоматизированный orada hepsi o sistemaları, avtomatika bakacek, ne soy vlažnost, ne soy temperatura içindä orada olacek, te bu данныйlar. Da o tepliţa büünkü günä 30 sotok onun ploşçedi, ama o büüyecek her yıl, taa добавляться olacek, da olacek 2 ektaradan. Ölä var niyetimizdä bu tepliţa bu yıl o işnän verecek produkţiya, o may işnän hazır. A ötää dooru o büüdecek. Ne büüdeceklär o tepliţada? O tepliţada bu yıl büüdülecek patlıcan. Aha. A, Andrey Petroviç, dooru mu bän annadım, o insan, angısı büün isteer zanaatlanmaa tepliţacılıklan, var nicä danışsın Gagauziyanın çiftçi bakannıına, bu subsidiyalar için lääzımnı dokumentleri hazırlamaa deyni. Hem bölä geneldän aldıynan sölediniz, Gagauziyadan veriler 40 proţent, Moldova devletindän 50 proţent, sade 10 proţent finans insan kendi harcını götürer. Ama bu sölämeer onun için, ani 10 proţent para var kana, gidip vereceklär sizä taa 90. İnsan lääzım ilkin koysun bütün parayı, sora ona çekederlär çevirmää bu parayı. Dooru mu bän annadım? Dooru, ölä. İnsana lääzım olsun para, o lääzım alsın o tepliţayı, yapsın, koysun, çeketsin orada büütmää bişey, da ozaman çaarêr komisiya, biz gideriz, göreriz, isteeriz taa neştä dokumentlär versin, da ozaman çeviriler. Ama var авансированный subsidirovaniyä, var ölä dä, açan bu предприниматель, kim çekeder şindi işlemää, o genç, 35 yaşınadan, hem dä o çeketti işlemää, açtı bu предприятиесini bir yıladan, diil taa ileri. Da te o predpriyatiyelär, ani şindi çekederlär işlemää, onnara var ölä yardım, avansirovanıy subsidiya. O geler, gösterer biznes planını, söleer, ani te bän isteerim yapayım tölä bir tepliţa, gösterer, verer dokumentleri, verer dogovorlar, neredän alacek o tepliţayı, da ona vererlär 70% bu subsidiyanın, ne yapacek, ileri vererlär. Deyni onun olsun parası da o çeketsin. Biz yapêrız buna görä, deyni annatmaa bunu bizim rukovoditellerä, specialistlerä, gençlerä, studentleri çaarêrız постоянно. Yapêrız seminarlar. Diil çoktan genä oldu bizdä bir seminar bu по овощеводству. Biz orada söleeriz, annadêrız hepsini bu işleri. Deyni onnar bilsinnär da taa kolay işlesinnär. Da bakêrım, burada var fayda. Çoyu yaklaşêr, sorêr da başlêêr. Если biz alacez bir 4-5 yıl geeri, Gagauziyada vardı 20 bin kvadratnıy metr tepliţa. Şindi bu yıl şindän var bizdä 80 bin kvadratnıy metr. То есть dört sıra taa çok büüdü. Çoyu diil zaregistrirovannıy taa. Ama onnar, kim diil zaregistrirovannıy, onnara taa zor işlemää, zerä onnar kabletmeerlär te bu fayda. Kabletmeerlär bu subsidiyaları. Subsidiyaları, da. A bu avansirovanıy subsidiya, avans gibi subsidiyaların sistemasından Gagauziyada kullanan var mı? Var mı çiftçilik? Bu sistemayı verer devlet fondu. Zerä bizim fond küçük, bizdä 5-10 milionadan bizim fonda toplanêr para. Ama respublikanskiy, orada 1,5 milliard. Te onun için onnarda var taa çok возможность vermää. Biz vereriz, açan adam şindän yaptı o tepliţayı, koydu, da ozaman vereriz. A onnar var nicä versinnär taa ileri, avansirovanıy. Taa bir soruşum tepliţalarda büüdülän mallar için, da sora subsidiyalar temasını ilerledecez. Andrey Petroviç, bu tepliţanı sölediniz, büük bir tepliţa, neredä klubnika, çilek büüdüler. Siz kontroldän geçirersiniz mi bu, onnarın, onnarlan büüdülän mal Moldova devletin panayırında mı kalêr, yoksa gider eksporta mı? Onnarın malı kalêr Moldovada. Moldovada yok bu, ne kadar bizim потребность, и даже bunnar, ne büüder bizim bu hozaystvolar Moldova tarafında, Sever Moldova, etişmeer o produkţiya, deyni onu burada satsınnar, diil ani vermää taa ileri. Ani lääzım olêr Moldova satın alsın başka devletlerdän dä. Da, da, da. Gerçektän, ozaman bölä şanslı bir çiftçilik uuru, çünkü hepsini, ne büüder adam, var nicä satsın burada erindä. İlerlederäk subsidiyalar temasını, isteerim sormaa, angı çiftçilik sektorun, çiftçilik bölümün angı sektoru büün en çok subsidiyaları kableder? Mehanizaţiya, açan alêrlar satın traktor, kombayn, başka tehnika, ona veriler büünkü gün devlettän, biz yaptık ölä analiz, hem büük subsidiya veriler, hem çok para veriler orayı, zerä tehnika bitki vakıt alınêr islää tehnika, alêrlar insan çok tehnika. Tehnikalar islää, da onu alêrlar çok vakıda. Onnar paalı büün, burayı gider taa çok. Bizim subsidiyalar gagauzskiyä, bän yaptım ölä analiz, bizdä taa çok veriler koyma baa, koyma başça, te bu işlerä, sadı, vinogradniki, onnara veriler taa çok. Zerä bizdä tehnika, biz dä subsidirovat ederiz, no pak bu tehnika, ani yapılêr Tomayda, toplêêrlar o traktorları, beloruskiy traktorları Tomayda, biz ona vereriz bakalım. A kalan tehnika, ani alêrlar kombayn, selhoz maşina, traktor, başka traktorlar, başka tarafta ani yapılêr, biz onnara vermeeriz. Hem bizim fond taa küçürek. Lafederäk traktorlar için hem kombaynalar için, biz bileriz, ani çok zaman, uzun bir zaman çiftçilik çorbacılıkları kullanardılar o tehnikayı hem o kombaynaları, angıları taa sovet zamanından kalmıştılar, hem kolhozlar daaldıktan sora herbir çorbacılıkta vardı o kırmızı traktorlar, o kırmızı kombaynalar. Bu 8 yılın süresindä tehnika tarafından bizim çiftçiliklär üüsää kalktılar mı? Çünkü büün diil kimseyä deyni saklılık, ani geçärkän, deyelim, trassadan var nicä görmää meralardan, ne soy zamandaş büük kombaynalar şansora işleerlär kırlarda. Ne kadar proţent bu tehnika enilendi bu bitki 8 yılın süresindä? Da, bu pek interes soruş. Açan bän çekettim işlemää burada upravleniyada 2006-ncı yılda, bizim bu hozaystvolar hepsi, cimay 99-uncu yılda daaldı kolhozlar, da 2000-inci yılda başladı te bu eni liderlär, eni hozaystvolar oldular. Da biz gidärdik kırlara, bu çiftçilerä, bakardık, nicä işleerlär. Onnarda hepsi tehnika eskiydi. Hepsi sovet vakıdından eski tehnika. Onnarda yoktu para da, onnar güçlä çekidärdilär işlemää. Sora yavaş-yavaş başladılar, tehnologiya üürendilär, angısı aldı speţialist kendisinä. Başladılar produkţiya, urojaynostlär büümää. Başladı vozmojnostlär olmaa, çektilär almaa tehnika. Bitki 8 yılın içindä tehnika diişti, 90% enilendi tehnika. Biz yaptık ne günü analiz, 125 kombayn alındı bu vakıt. Bizdä всего uborkada участвовать eder где-то 150-160 kombayn. Te bu 125 kombayn, onnar eni kombaynnar. Hepsi kombaynnar, ani şindi alınêr, onnar islää kombaynnar, taa çoyu yapıldı Amerikada, Germaniyada, İtaliyada, var rossiyskiy da eni islää tehnikalar. Onnar biraz taa ucuz, ama kalitesi onnarın da islää şindi. Da hem dä 612 traktor, eni traktor alındı. Burada da var traktorlar John Deere, da var başka, Claas, başka nesnelär, genä pek islää tehnika. Birkaç yıl almaa где-то bir 13-üncü yıldan bu yana dooru olduydu, 20-nci yıldan olduydu для сельхозпроизводства pek islää yıllar. Yaamurlu da, tehnologiya da üürendilär, tehnikalar da var işlän, produkţiyanın da kalktı biraz payı. Если до этого ekin 70-90 kopeyka idi, sora bir yıl oldu ölä, kalktı 2,40-a. Da oldu birkaç yıl, bir 6-7 yıl sıradan ţenası durardı, islää payı. Da bizim rukovoditellär aldılar çok islää tehnika. Da благодаря этому te şindi biz çaarmêêrız başka taraftan, açan çekeder uborka, çaarmêêrız kombayn, çaarmêêrız, vardır ölä oldu yıllar, ani даже Turţiyadan gelärdi otrâdlar bizä da toplardılar bizim ekini. A şindi bitki yıllar kendi kombaynnarımızlan işleeriz, yok problema. Kaç çiftçilik bölüm, kurumu büün var Gagauziyada? Çünkü sölediniz, 125 eni kombayna hem 612 eni traktor. Gerçektän bunnar sayılar biraz, Da bu yıllar içindä bu kadar alındı. Bizdä на 1 января был зарегистрирован, vardı 1070 çiftçilik hozyaystvosı. Onnar taa çok var крестьянские хозяйства, ama var bir 300 hozyaystvo, ani SRL. Onnarda var türlü-türlü ploşedlär, var 200 ektar da, var 300 da, var hozyaystvo, ani var 2000 ektar da, var 3000 ektar da, var çok hozyaystvo. Var nicä, analiz yaparak, var nicä sölemää, ani may herbir çorbacılık bu yılların süresindä kendilerinä birär eni traktor alabildilär. Da, herbir aldı. Var daje kimärsä küçük, bakêrsın, küçük, 20-30 ektarı var, o da aldı traktor. Ona o traktor diil efektivno o kadar küçük ploşedä alsın. Da çoyu almêêrlar traktor, onnar nesä, пользоваться olêrlar te onnarda, kimdä var çok tehnika, komşularında. Andrey Petroviç, herbir çorbacı, olmasın çiftçilik uurunda, olmasın onun büük çorbacılıı da, herbir insan, herbir adam, kimin var evi, kimin var topraa, her zaman düşüner bereketi için kıştan başlayarak. Oldu mu kaarlı kış, yaadılar mı ilkyaz yaamurları, bereket nesoy ekildi hem nesoy çıktı. Bu ilkyaz yaamurlu oldu. Büünkü durum, güzlüklerin büünkü durumu, papşoylar ekildilär mi vakıdınca, çıktılar mı papşoylar, semiçkalar angı durumda bulunêrlar? Hem kaçar ektar bu kulturalardan ekildi bu yıl? Dooru, ilkyaz oldu yaamurlu, ama oldu biraz geççä başladı yaamurlar, kam apreldä yaamaa. Biz korkunduyduk. Biz yapêrız her yıl analiz на 1 марта, bakêrız, ne kadar nemnik var 1 metra er içindä, 2 metra er içindä. Açan baktık, bu nemnik vardı 60-65% normadan. Korkunduk, deersin, genä mi olacek kurak, bıldır kurak yıldı, 20-nci yıl da kurak yıldı. Ama sora başladı bu yaamurlar yaamaa, yaadı pek islää yaamurlar, taa mayadan yaadı yaamurlar. İslää yaamurlar da, vlaga şindi er içindä var, norma oldu. Güzlüklär pek gözäl. Bu yıl giderlär islää, biraz te bu lüzgerlär biraz onnarı nesä ettilär, kam erä aktardılar, ama şindi kalkêrlar onnar islää, vlaga er içindä var, biz buna pek sevineriz. Ekildi papşoylar, ekildi semiçkalar, semiçka bu yıl ekildi 36 bin ektar, papşoy ekildi 14 bin ektar, ekildi bu yıl güzdän booday, 33 bin ektar ekildi, arpa 7 bin ektar, güz arpası, 1800 ektar ekildi ilkyaz arpası, raps bu yıl rekordnıy ploşed ekildi. Ölä ekärdik biz kam 3000 ektarın dolayında, dört olardı kimär sıra, ama bıldır, ani kuraktı, вообще 1000 ektar ekildiydi. A şindi ekildi, bu yılkı urojay 6,5 bin ektar raps. Genä gözäl raps. Hozyaystvolar işleerlär, onnar şindi serperlär, brakmêêrlar olsun hastalıklar bu kulturalarda. Semiçkalar da çıkêrlar, gözäl papşoylar da çıkêr. Пока yıl gider pek islää. Var umut, ani bölä gidärseydi, islää olacek yıl. Var umut da, ama genä lääzım yaamurlar olsun. Udobreniya şindi paalı, bakêrlar vermää onu ne kadar akuratno, именно te o momentta, açan o lääzım verilsin, diil nicä bir parça vakıt oldu, düşünän verärdilär ölä bir iş çıkınca, demää, бесконтрольно. Şindi bakêrlar, o paalı. Vermää именно te o moment, açan ona lääzım, deyni olsun hem büük fayda ondan. No açan verildi удобрение, конечно, lääzım yaamur da olsun. Bekleeriz, beki olar da şindi, mayda da, iyündä dä lääzım yaamur bizä. Raps sölediniz, ekildi 6,5 bin ektar da, yok nicä nışannamamaa, ani Gagauziyanın M3 trasasından gidärkän herbir tarafta raps var, görersin. Herersi sapsarı, gözäl açılêrlar. Bununnan baalı benim soruşum, bitki yıllarda Gagauziyada peydalandılar kimi eni kulturalar, raps, lavanda kimi erlerdä peydalandı, keten, горчица. Bu kulturalar ne kadar sorumnu, hem onnarı çiftçilär büüdärkän, nereyi satêrlar sora, ne yapêrlar onnardan? Deyelim, rapstan ne yapêrlar? İnsannar büün bilmeerlär. Gözäl çiçek açmış, açmış, sapsarı herersi, giderlär, foto çekerlär. Ama ne olêr bu rapstan sora, insan bilmeer. Raps da, горчица da, keten dä, nicä biz deeriz rusça лён. Bu eni kulturalar, onnar ekiler bizdä pakam на семена. Aha, toomnar için. Toomnar için. O toomnardan da yapêrlar Holoy mu? Holoy. Aha. Holoy yapêrlar. Da o gider şindi nesä eksporta, Zapada taa çok. Orada Zapadta var çok производствоlar bu holoydan. Hem dä orada var zapravkalarda биотопливо. Биотопливо karıştırêrlar te bu Holoylarla? holoyları da, особенно nesä рапсовый holoyu. O gider. Onnarı toplêêrlar на семена в основном. Şindi var onnara spros, var neyi vermää. Onun için bu ploşadlar biraz büüler bizdä bitki vakıt. Hem dä eni kulturalar olduynan sevooborotta da taa islää. Açan ekersin her yıl pak papşoy, pak buğday, hem semçka, hem papşoy, o da diil islää. Lääzım diiştirmää polyalarda. Zerä bir kultura o çeker erdän o elementleri, elementleri, ne ona lääzım. Ama açan var birkaç kultura, ozaman taa kolay erä dä. Enilener er. Da. Andrey Petroviç, artık sormaa, sölediniz, ani spros var zapadnıy devletlerdän, günbatı devletlerindän dä, büün gerçektän sınırlar açık hem var neri bizim çiftçilär satsınnar bu malları, angıları rapstan, ketendän, lafantadan, gorçitsadan peydalanêrlar. Var neri, sınırlar açık. Da, var neri vermää. No biraz te bu cenklän, ani Ukraynada, biraz bizä dä olêr problemnär. Zerä Ukrayna şindi, taa ileri o açan büüdärdi produkţiyasını, vardı nicä her tarafa versin, Rusiya tarafına da, Belorusiyaya da, morelerä dä götürsün, aşırı erlerä, moreylän. Şindi bu cenklän pek çok proţent bu produkţiya, ne yapêr Ukrayna, geçer Moldovadan. Bizdä Moldovadan, Gagauziyadan geçer. Da açan geçer, o varkan bu kadar büük produkţiya, çok bizim bu produkţiyanın ţenası, paayı düşer. Da biz bundan dalgalanêrız çok, biraz var недовольство, bakêrım, diil pakam bizdä, ama başka devletlerdä dä, западный, bu европейский, onnar da şindi koyêrlar ölä vopros, ani geçmesin bu produkţiya, almasınnar o produkţiyayı, makar bir parça vakıt deyni, onnar satsın kendi produkţiyalarını, düşmesin ölä ţenalar. Zerä olêr ölä, ani may varınca demää, yok смысл büütmää o produkţiya, açan ölä küçük onun payı. Diil çoktan Moldova devleti dä bölä bir koşula söledi Ukraynaya, ama bu soruş çözülmedi. Ölä oldu, bizdä oldu совещание, даже ministerstvoda bizim ministr söledi, da, ani te biz dä isteeriz bunu yapmaa, ama yapamadılar onu. Zerä Ukrayna da srazu koydu kendi usloviyalarını. Siz bizi brakmarsınız, bizim ekin geçsin sizin teritoriyanızdan, ozaman biz dä brakmayacez, siz satasınız kendi produkţiyanızı. Ama bizim produkţiya şindi, biz tezlää te olacek 1-2-3 aftadan sora, şindi eni kirez, abrikos, sora şeftali, sora erik. Bunnarı biz başka yıllar 70-80 proţentindän satardık Rusiyaya. Rusiya devleti kapadı bıldır, 15-indä avgustun kapadı, yaptı embargo молдавский продукция плодоовощной. Zerä bu связано, видимо, politikaylan, bän sanêrım ölä. Da şindi biz bu produkţiyayı ötää götürämeeriz. Evropa söleer, bizdä büük konkurenţiya, orayı da verämeeriz. Erindä dä satmaa bu kadar, biz yokunca satalım erindä bu produkţiyayı. Da biz verärdik Ukraynaya, götürärdik. Şindi orada cenk, taa te bu sever Ukrayna, o yanı götürärdik. Ama onnar da kaparsalar bizä, olacek büük problemalar. Da şindi bilmeerlär, nicä решать etmää bu вопросу. Da пока запрет украинский ekinä yapamadılar. Açık. Sölediniz, kirez, zerdeli, onnar başlayaceklar olmaa da. Şindi bu durumu alarsaydık esaba da, bişey çözülmärseydi, ne olacek o kirezlärlän hem o zerdelilärlän? Gagauziyada, Moldova devletindä var mı o kadar buzdolapları, neredä korunsunnar, ama nekadar da sän onu koruyacan? Bir yıl korumayacan o kirezi holodilniktä? Dooru. Biz Gagauziyada, var bizdä 15 buzdolabı, 7,5 bin ton bir kerettä varınca konsun onnara. Bän büün buluştum, çaardıydım, geldi bizä Оргеевский консервный заводtan руководитель. Biz onunnan lafettik. Bän ona söledim, nekadar bizim var produkţiyamız, nekadar biz bu yıl neetleneriz büütmää da satmaa. Hem dä primerno period nezaman. Biz onnarlan işleeriz pek islää, спасибо Оргеевский консервный завода, onnar alêrlar pek çok bizim bu produkţiyamızı. Ama te bu ilk produkţiya, açan biz isteeriz onu satmaa paalı, ilk появится olêr kirez dä, abrikos ta, şeftali dä. Kimsey istämeer onu satmaa 3 leyä консервный завода, ili 2,5 leyä. Onu biz isteeriz satmaa, nicä satardık taa ileri paalı, 15 mi, 20 leyä mi kilosu, 25 tä vardır oldu. Te burada olacek bir problemamız, ama bän sanêrım, ani всё-таки как-то Ukraynaylan, Belorusiya geler başka taraftan, şindi bizä gelerlär через Румынию, bıldır Çehiya biraz sattıydık, zor gider, ama что-то aarêêrız. Diil pakan biz Kişinövda da, ministerstvo, biz açan olêr совещанияlarımız, hep bir annadêrız, söleeriz. Şindi bän ne günü lafettim bizim ministrulan, biz gidecez ona, bir-iki руководитель bän alacam buradan da gidecez ona kabinetä, genä bu вопросу açacez. Da sanêrım, ani bişey решать edecez. Umutlanêrız, çünkü gerçektän bu bütün yılın işi, hem herbir çiftçi, çorbacısı umutlanêr, ani bitki bitkiyä satacek kendi malını da kazanacek birkaç rubla. Diil çoktan, 1-2 yıl geeri başladıydı baaları enilemäk bir programması. Büünkü gündä kaç ektar baalarımız var? Bu, ani imää üzümneri, diil şarap üzümü, ama imäk için üzümnär satılêrlar mı aşırıya? Nekadar gider hem gider mi? Bizdä büünkü gün 5380 ektar baa var Gagauziyada. Onnarın içindä 750 ektar masa üzümü. Bu üzüm taa çok bizdä Moldova. Bir parça vakıt konuldu büük ploşadlär bu Moldova. O islää sort, o taa çok durêr buzdolaplarında, varınca dursun taa ilkyazadan, da onu taa çok büüderlär. Biraz da var bu ранний sortlar. Onnar в основном satılêr burada erindä, satılêr Kişinöva, Belţa, ötää veriler. Taa ileri götürärdik, gelärdilär, taa çok alardılar te bu Одесская область. Вот, Rumıniya biraz veriler bu produkţiya. No çok da kalêr, ne satılmêêr, oşnän veriler vinzavodlara bu produkţiya. Baa bitki yıllar konmêêr ölä çok, nicä konardı bir, deyecez, bir 10 yıl geeri. Biz Gagauziyada koyardık 400, 500, 600 ektaradan vardır konuldu yılda. Şindi yılda konulêr 120, 150 ektar baa konulêr. Da kam o kadar da primerno her yıl корчевать olêr, zerä eski baalar lääzım корчевать etmää. Da, deyni, düşer onnan урожайность, da yok смысл nesetmää. Da bu площадь şindän oldu, вот, birkaç yıl, bizdä kam 5300 ektar, 5400, o durêr çok yıl, şindän bir 4-5 yıl. Baalı mı bu ondan, ani Moldova büün satamêêr kendi şarap mallarını başka devletlerä? Ani bu baaların sayısı diişilmeer, büümeer, ani zeedelenmeer, ani aldıynan geneldän var nicä sölemää, ani üzümcülük kaldı sansın bir tarafta, diil mi? Sizä ölä gelmeer mi? Moldovanın şarapları kaliteli şaraplar. Açan olêr выставкалар başka erdä, bizim zavodlar da giderlär, onnar hep bir gelerlär medallän. Büük, büük medallar alırlar. İslää şaraplar. Zerä orada bakmêêrlar, kapêrlar o şişenin adını, da kimsey bilmeer, bu italyanskiy mi, franţuzskiy mi şarap. Açan bakêrlar, medal kabul eder bizimkilär. İslää kaliteli şaraplar. Yok onnarın adları da, çoyu Zapadda gittiynän bir tükana, o bakêr, görer bir şişä şarap yapılı Moldaviyada, bän sanêrım ölä, ani sakınêr almaa, deer, alacam bän taa franţuzskiy ili italyanskiy. Ama şaraplar islää, büün kaçmêêrlar за количеством. Taa ileri yapılardı büük количество, yollandırardılar vagonnarlan Rossiya, Belorusiya, başka erlerä yollandırardılar vagonnarlan taa çok. Şindi erindä onnarı şişelär içinä, nestä deerlär, koyêrlar. Bakêrlar, olsun islää качество. İslää işleer bizim Национальный офис винограда и вина Kişinövda, bän onnarı beenerim, nicä işleerlär, выставкалара giderlär, götürerlär. Onnarda o fonda gider para vinzavodlardan, açan vinzavod satêr 1 kilo şarap ili bir şişä şarap, gider birkaç kopeyka orayı, toplanêr o fondda, da o fondu onnar harcêêrlar te bu выставкалара bizim şaraplarnı. Da bizim şarapları çok erdä şindän bilerlär. Bän görerim, yavaş-yavaş burada gider nestä. Конечно, yok o объёмнар, вот, ama hepsi şarapları стараться olêrlar şindi şişelär içinä koymaa, da sanêrım, ani по Kalite tarafından mı? Kalite tarafından da, по прибыли onnar taa az satêrlar, ama прибыль, sanêrım, ani olacek нормально. Andrey Petroviç, biz yön vereriz her zaman çiftçiliin büüm sektoruna, ama bizdä var taa bir önemli sektor, hayvancılık uuru da. Bitki 8 yılın süresindä hayvancılık uuru Gagauziyada ilerledi mi? Biz bileriz, ani var burada türlü programalar, angıları vererlär kolaylık genç çiftçilerä kendi fermalarını açmaa. Bileriz, var bizdä keçi dä büüderlär, koyun da büüderlär, inek dä büüderlär. Bu taraftan var mı subsidiyalar, var mı kolaylık büün, adam istärkänä ilerletsin bu işi? Hayvancılık tarafına var subsidiyalar, Gagauziyada da var, devlettä dä yardım var onnara. Ama всё-таки bu отрасль, o pek ilerlämeer. Pek ilerlämedi ne bizdä, ne dä orada Moldovada. Moldovada. Var problemnär burada çok bu taraftan, ama nezaman da olêr bir совещание, hep bir bakêrlar bu отрасль yapmaa какой-то genä taa büük fayda, vermää onnara какой-то помощь, da onnar kalkınsınnar, zeedeletsinnär biraz produkţiyasını. Bizdä Gagauziyada var birkaç ferma, islää fermalar var. Şindi bu yıl diişti, respublikada diişti kanon субсидирование, da vereceklär her bir kilo südä, açan, nestä deer, verer ferma o sütleri, satêr, her bir kilo taa 3-är ley onnara verilecek geeri. Поголовье, açan alêrlar eni племенной поголовье, 50% o поголовьенин payını çevirerlär geeri, subsidiya. Bizdä Gagauziyada hep ölä. Biz çevireriz 25% geeri, ama o поголовье, ani büüdüldü bizdä, bizim племенной fermalarda büüdüldü. Oradan alarsıydı birisi satın. Onnar veriler genä nestä в качестве субсидии. Yardım var. Но bän bakêrım, частный sektorda, orada da düşer nestä. Düşer производство, düşer поголовье. Bir 10 yıl geeri bizdä Gagauziyada vardı 125 bin kafa koyun. Şindi kaldı 68 bin. Düştü pek. Gagauziyada bu sayı. Gagauziyada. Bu частный sektorda. Neçin düştü? Neçin? Zeräm genç insannar, genç çocuklar, onnar istämeerlär şindi заниматься olmaa. Te onnarın bobaları заниматься olardı, vardı koyunnar. Bu evdä 30 koyun, burada 50, burada bu kadar. Açan büüyer bu gençlär, onnar istämeerlär. Onnar şindi bakêrlar bu современный специальностьlär, IT tehnologiyalar var, başka işlär, istämeerlär заниматься olmaa. Da bu, nesä, овцеводство, bizim bu традиционный отрасль düşer biraz. Племенной fermalar vardı dediniz. Ne kadar племенной fermamız bizim var? Bizdä Gagauziyada, если almaa по производству семян растений, var beş семеноводческий хозяйство. По животным bizdä var iki племенной хозяйство, bir Komratta, bir Tomayda. Это по крупнорогатым скоту, inek. İnek, aha. Hem dä var şindi племенной хозяйство, diil çoktan geldi представительlär Министерства сельского хозяйства, biz gittik, Komratta açıldı bir племенной хозяйство по выращиванию овец. Var ölä eni порода овец, koyun, ani verer pek islää süt, da onnara verildi племенной, onnar da te şindi kim isteer, varınca alsın племенной стадо, tamızlık. Da, tamızlık. Da, bitsin. Andrey Petroviç, bän büün yok önce sizinnän lafetmeyim o kanon içindä, angısı bu günnerdä bakıldı Gagauziyanın Halk Topluşunun oturuşunda, kabledildi bu kanon. Ne kadar önemli bu kanon, laf gider o kanon için, angıları doorudulu Gagauziyanın sulamak hem daalıkları eniletmäk sistemasına. Ne kadar önemli bu kanon hem ne kadar siz onu beklediniz? Çünkü biz bileriz, ani bu kanon işledildiydi birkaç yıl geeri. Onu taa işlettiydi Aleksandr Grigoryeviç Tarnavskiy hem raametli deputatımız Yanioglu. Ama tek kısmetmiş, ani bu zamannarda bu kanon kabledildi da başlayacek işlemää. Hem özü bileriz, ani bu kanonun işlemäk sisteması da biraz özel. O proţent yıl-yıla işleer. İsteerim bu iş için annadasınız bizä. Bu kanon kabledildi iyüldä, 21-ci yılda bizim Народное собраниеda. Ama kanon işlämedi, zeräm kanona lääzımdı yapmaa programmalar, lääzımdı yapmaa положение. Açan çekettik o положение yapmaa, programmalar yapmaa, biz çıktık insana, oldu публичное слушание. Orada vardı deputatlar da, vardı члены исполкома, liderlär bizim. Da orada onnar внести ettilär изменения olsun. Diişilmeklär olsun. Diişilmeklär olsun bu kanonda. Zeräm kanon yazılıydı pak primariyalar için. Primariyalar vardınca koysunnar daa, лесополос, или yapsınnar bu gölleri deyni islamaa. Ama bizdä var interes, diil pak primariyalar, ama bu liderlär dä, bizim руководительlär хозяйства, onnar da, onnarın kırlarında var sade ölä taa alçak erlär, neredä var nicä toplamaa bu yaamur sularını, harcamaa orayı biraz para, ama sora oradan yakışsın islamaa. Onnara yoktu bu kanonda kolaylık verilmää, subsidiya или какой-то grant vermää. Da şindi biz ispolkomda kablettik bu измененияları, da çıktık Народное собрание. Ne günü oldu zaten Народное собрание, da kablettilär bu измененияları. Şindi bu измененияlar var. Onnar касаться olêr hepsinä, kim isteer yapmaa bu, koymaa daa, koymaa, göl yapmaa. Da biz şindi разработать ettik bir положение. O положениеylän dä çıkacez ispolkoma, ispolkom da verecek ötää Народное собрание onu. Da başlasın verilmää fayda, verilmää para bu proektlara, ani olacek по посадке. Bizim programmada, ani biz yaptık ispolkomda, oldu hep ölä bir programma, называться olêr программа сохранения и развития лесных и водных ресурсов. Orada yazılı, biz gezdik hepsi primariyaları, her erdä baktık, nesoy erlär var potenţial, ani orada var nicä koymaa daa. Деградированные erlär, neredä yok nicä büüdäsin booday mı, semiçka mı, başka işlär yok nicä büütmää. O soy var bizdä, по Гагаузии toplandı 4700 ektar toprak. Ani onnar işlämeer, o topraklar. Orada kuyular, çukurlar, orada, ani смываться oldu yaamurlarlan da плодородный слой gitti. Kara toprak kaydı. Kara toprak kaydı. Var загрязнённые, var смытые, var заиленные. Topladık hepsini, herbir primariyalä. Da çıktı 4700 ektar. Da şindi o erleri var nicä näs etmää, koymaa daa, da onnara verilecek Andrey Petroviç, daa deyärkän bana meraklı, alarak esaba o ekonomika durumunu, angısı büün var Moldova devletindä, gazın paalanması, şalkın paalanması. Hepsimiz biz bileriz, kimseyä diil saklılık, ani herbir insan, herbir aylä korkardı kışa girmää. Hem neredä vardı kolayı bir çıbık mı, bir çırpı mı, bir fidan mı, insan ne buldu, savaştı evlerinä getirsinnär. Kontrol var mı büün, neredän kesilerlär bu fidannar, lääzımnı erlerdän mi kesilerlär, yoksa başka erlerdän mi kesilerlär? Hem ne durumda büün o lesopoloslar, angıları doz-dolay vardılar Gagauziyanın meralarında? Bu daalar, ani kesiler, onnar kesiler подконтрольно. Biz bunu götürmeeriz, bu işi, ama buna karışêr государственное предприятие по лесному хозяйству, biz deyeriz лесхоз, Комратский лесхоз. Onnarda var plan, her yıl onnar keserlär te bu kadar ektar. O daalar, ani konuldu çok yıl geeri, onnar esker, onnar yavaş-yavaş keserlär, eni daalar koyêrlar. Onnarda var plan, her yıl onnar koyêrlar определённое количество daa, eni daa. Ama bu eskileri ne anda siirelderlär, ne anda полностью keserlär da koyêrlar genä eski, eni daa orayı. Конечно, bu объёмнар etişmeer bizim insana. Onnar da bakêrlar, где-то kışın göreriz, orada kesmişlär, burada kesmişlär, незаконно keserlär, ama açan evdä suuk da var uşakları, o yok naşey yapsın, o gider da keser. Конечно, buna karşı lääzım государство da işlesin. Yapsınnar ölä, ani bu gaz olmasın bölä цена, nicä bizdä bu yıl vardı, bu вообще нонсенс, bu yok nicä даже düşünmää, nicä adam var nicä çıksın başa bölä paalarlan gaza. O ikinci voprosu sordunuz. Bän isteerim sölemää burada, nışannamaa, ani bu programa 2030-cu yıla kadar işleyecek. Bu yıldan, 2023-cü yıldan 2030-cu yıla kadar ne kadar daa plannanêr koymaa bu programaya görä? Var mı bir belli edilmiş sayı? Var. Biz bu programaya görä neetlendik 2030-cu yıladan konulsun yakın 3000 ektar eni daa, hem dä yapmaa remont te o daalara, ani anda nesä изреженный, yakın 2000 ektara, 1900 ektar te o daalara. Lesopoloslar, onnar polyalarda kondular, çok lesopoloslar taa sovet vakıdında konuldu. Şindi var, genä ölä var возможность, hem lääzım koymaa, var büük polyalar, ani onnarda yok lesopolos. Da lääzım koymaa, ama o toprak insanın. Da açan koymaa orada lesopolos, lääzım sorasın 30-40 kişiyä, versinnär разрешение. Te bu biraz durgudêr işi. Zerä başka türlü dä yok nicä, o частная собственность. Вот, но te bu zakonda, bu programalarda biz yazdık bu momentleri. Da sanêrım, ani çözecez taa kolay. Bän isteerim nışannamaa, ani deputatların birisi, Yanioglu, nışannadı, ani bu kanon verer kolaylık çiftçi çorbacılıklarına pay almaa bu daalıkların ya da lesopolosların dikmesindä kendi kararına görä dä. Bu iş var mı kanonda? Именно te bu zakonu yaptık, te şindi diiştirdik o zakonu, именно ölä, ani именно liderlär alsınnar pay orada. Neçin bunu bän nışannêêrım? Çünkü ilerdän liderlerin yoktu hakı bunu yapmaa. Bununnan sade devlet zanaatlanardı. Şindi ama verdilär kolaylık hem primariyalara, hem liderlerä zanaatlanmaa bu işlän. Dooru, dooru. Onun için dä biz te bunu biraz durguttuk, bu kanonu biraz durgunuldu. Zerä istedik yapmaa bu diiştirmeyi. Da liderlär pek çoyu заинтересован. Onnar isteerlär koysunnar o lesopolosları, zerä yok. Açan olêr büük lüzgärlär, alêr topraa da olêr lüzgär, toz alêr, o hepsilä topraanın sloyunu alêr. Da onnar çoyu istärdilär yapmaa, ama yok, kanon vermärdi izin onnara. A te şindi bu kanonu biz diiştirdik, bän sanêrım, burada işlän olacek kolay. Andrey Petroviç, bu programanın taa bir tarafı, o islamak sistemalarını eniletmäk hem kullanmak. Biz bileriz, ani sovet vakıdından Moldovanın üülen tarafında gerçektän çok başarılı kullanardılar islamak sistemalar, çünkü başçavancılık Moldovanın üülen tarafında gerçektän üüsek uurda vardı. Kaun büüdärdilär, mor patlacan büüdärdilär, patlacan, hıyar, tepliţa yoktu o zaman, onnar hepsicii er üstündä büüdärdilär hem ıslanardılar bizim göllerizdän, bizim derelerizdän. Bu programa verer kolaylık bu işi dä ilerletmää, ama isteerim sölemää, ani deputatların birisi Leonid Kösä Gagauziyanın Halk Topluşunda bu soruş bakılarkan söledi, ani bu finanslar, angıları bu programaya, bu uura verilerlär, onnar çok az. Çünkü sade proekt Kaul gölündän almaa suyu da onu kullanmaa bu üülen tarafının meralarında, sade proekt işleri yaparmışlar 3 million leydän zeedä. Almarak esaba boraları, trubaları, sistemaları. Siz ne var nicä söläsiniz buna? Nu, o dooru söledi Leonid. Bu proektlär pek büük. O proektä, ani o söleer, orada ıslanılacek o proektä görä Kagul ozerasından 4000 ektar. 4000 ektar, 2500 ektar ıslanılacek bizim tarafta, Etulä küüyündä, 1500 ektar da ıslanılacek Kuzavoda, Kagulskiy rayonunda. Orayı veriler şindi Всемирный banktan 8 million evro, o proektä veriler. Deyni yapmaa onu, реализовать etmää полностью. Dokumentaţiya, trubalar, sistemalar, hepsicii, nasosnıy stanţiyalar, başlasınnar ıslamaa. Bu proekti lafettik çok sıra, ministr da geldi burayı, o da annattı. Курировать eder onnar bu proekti. Da bu büük iş. Bizdä Gagauziyada laf gider başka türlü. Bizdä gider laf toplamaa suyu yaamurlardan, kardan, te bu alçak erlerdä. Dambalarda. Dambalarda toplamaa suyu. Kırlar içindä, neredä var nicä taa ölä alçaklıklar, neredä var. Alçaklıklar, ölä çukurlar, toplamaa orada o nesneyi, yapmaa genä proekt, yapmaa o ozeracıkları, o beki olmayacek büük, o olacek yarım ektar mı, 1 ektar mı, beki 30 sotok beki olacek, küçürek. Deyni yakışsın orada toplamaa biraz su da ıslamaa o suylan, yaamur suyunnan, kar suyunnan ıslamaa. Te bunun için gider laf bizdä. Da bizim bu zakonda olacek ölä, ani 30% bu işlerin, ne yapacek o işlär, onnara çevirilecek, bu hozaystvolara çevirilecek bu para. Ama 2,5 million bu yıl veriler bu işä. Öbür yıla verilecek taa büük, zerä bu zakonda yazılı ölä, 10% от суммы капитальных инвестиций, ne bücettä ne выделяться olêr капитальные инвестиции ilk yıl, sora ertesi yıl 15%, sora 25%, da капитальная инвестиция da, o da büüyer. O когда-то taa küçüktü, şindi oldu 25 million, öbür yıla 40 million olacek, sora beki olacek taa zeedä. O olarsa 60 million, 25%, tenän da 15 million verilecek yapmaa nesnä, bu suları toplamaa. Bu pek islää paralar olacek. Andrey Petroviç, sovet vakıdından var mı, kaldılar mı bu dambalar, neredä sular toplanardılar, hem ne angıları kullanılardılar bu başçavancılık uurunu islamaa deyni? Kaldılar. Sovet vakıdında yapıldıydı büük, grandioznıy nesnelär, ozeralar, vodohranilişçelär yapıldıydı. Bizim Komratskiy, görersiniz, büük ozera var. Kongazskiy ozera, taa ötä Tarakliyskiy. Bunnar hepsi yapıldı. Stalinin zakonu vardı. Bütün степной zonada Советского Союза yapmaa ozeralar, toplamaa suyu da islamaa. Bizim ozera oldu 60, 61-inci yılda. Açan bän işlärdim taa kolhozda, bän dä işledim brigadir, овощеводческая бригада. Sora işledim начальник цеха. Bizdä vardı iki büük бригада овощеводческий. Birisindä 100 ektardı, birisindä 80 ektardı овощи. Büük производство vardı. Biz toplardık onu, burada da insan iyärdi, yollandırardık Rossiyaya da, yollandırardık konservnıy zavodlara da. Ama o zaman, o yıllar bu ozeralar, ani taa eniydi ozeralar, onnarda sular islääydilär. İslääydilär sular da birkaç yıl gitti, 20 yıl, 25, o ozeradan ıslanılardı. No sora yavaş-yavaş başladı o sular olmaa tuzlu. Tuzlu, er altından, er altından çıktı da, вторичное засоление deerlär. Da başladı olmaa tuzlu, mineralizaţiya büüdü. Da biz iştän neredä dä ıslayamardık, zerä o kırların yanında biz ıslardık, orada bozulardı er. Büünkü gündä biz göreriz Комратский озеро, büük ozero, Конгазский büük, ama su kimsey almêêr oradan ıslamaa. Zerä orada da o büük mineralizaţiya, çok tuz, ani bozêrsın eri. Eri bozmaa. Kimsey almêêr oradan. Büün Moldova devletindä, Gagauziyada var mı ölä bir kurum, angısı kontrol edecek bu suların tuzluluu uurunu, hem yakışêr mı kullanmaa, deyelim, kontrol edecek, yakışêr mı kullansın çorbacılıklar ıslamaa deyni kendi meralarını bu suları? Bu ozeralardan, bu göllerdän, bu, ani eski vakıttan kaldı, yakışmêêr ıslamaa. Biz çaardık, руководство Гагаузии çaardılar, Turţiyadan geldi bizä güzün speţialistlär, beş kişi işledilär bir afta. Gezdik onnarlan hepsi bizim ozeralarda. Onnarda vardı специальный прибор, onnar bakardılar suyun kalitesini. Gezdik. Bän götürdüm onnarı Pruta da, Prut deresinä, gördülär orada, o suyu beendilär. Oradan diil uzak Komradadan, biz ölä düşündük, uzak, o deer, biz Turţiyada suyu götüreriz 300 kilometradan geçireriz. A burada bizdä 35-40 kilometr bu dereyädän, o deer, diil zor. Ama onnar aldılar pek çok данныйları bizdän. По всей Гагаузии biz verdik onnara kartaları, verdik poçvaları, verdik suları, verdik bu derelerin analizlerini. Aldılar, gittilär Türkiyeyä. Da onnar bir yarım yıl mı, 7 ay mı işleyeceklär, yapaceklar analiz. Sora döneceklär genä geeri. Da onnar verdilär laf, yardım edeceklär bizä yapmaa ölä, ani biz ıslayalım bizim kırları. Söleyeceklär, nicä, ne türlü toplamaa o suları. Onnarda var büük opıt. Onnar söledilär, ani onnar geçerlär bu sularlan bayırlar içindän dä. Pek var büük nadejda, ani umutlanêrız, ani bu proekt gerçeklenecek, da Gagauziyanın çiftçilikleri bu taraftan da zor hem sıkıntı çekmeyeceklär. Onnarın söleyişi, onnar için geldilär. Bizi, deer, yolladı bizim prezident Erdogan. O yolladı bizi. Onunnan lafetmiş bizim посол, ani orada Turţiyada, Kraytor Dmitriy Vasilyeviç. Da geldi bu komanda, islää adamnar da geldilär, lafettik onnarlan, pek islää bulduk общий язык. Da sevindik, biz sora bitkidä topladık bizim руководительleri, onnar da buluştular onnarlan, onnar annattılar kendi zorluklarını, öbürlär annattılar da, sanêrım, ani bekim olar. Saa olunuz, Andrey Petroviç, ani siz bulundunuz büünkü programamızda, açıkladınız o problemaları hem o işleri, angıları gerçeklenerlär büün Gagauziyada. Umutlanêrız, ani bu yıl olacek bereketli yıl, yaamurlu yıl olacek da Gagauziyanın insannarı aaç kalmayaceklar. Biz herzaman bu umutlan yaşêêrız. Hepsi olacek islää. Hepsi olacek islää. Saa olunuz, Andrey Petroviç, tebrik ederim. Saygılı seyircilär, sizin dä aklınıza getirerim, ani «Koridorı vlasti» programasında büün bulundu Gagauziyanın çiftçi bakanı Andrey Dimitroglo. Hepsinizä saa olunuz, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.